Yoo, me vo, me vo, mekpondɛ dedeede mɔɔ le bie azo wɔ ɛke. Ewia avile mɔɔ le film na kɔnɔ kɔn. Angola, Nzema yɛ sɛ soma. Ah, Awulade. Yeha me nwo me kyia wɔ ɛke koronwo. Ngakula mɔɔ kɔ TV ndɛ, bɛla kɔ bɛle nwo hɔ. Yoo, bɛla nu o. Yoo, maame. Akɔaba o. Yoo. Na mekpa kyɛlɛ, ebia wɔ ɛke o. Yoo, mede. Ei, me vo, mekpondɛ wɔ dedeede. Maa bɛlɛ wɔ nzule o. O, ɔkpalɛ, ɔkpalɛ, nzule mɔ ɔkpalɛ. Yoo, na ediale nu ɛ? Ediale mɔ, ɔle bɛtɛɛ. Yoo. Ɔle bɛtɛɛ. Na merale ɛke kɛ meba meakpondɛ azɛlɛ bie meadɔ, yɛɛ awie se ɛlɛ bie. Yoo, work na, design. Ɔbɔle ɔ duma ne ɔhilele wɔ? Ɛɛ, ɔbɔ ɔ duma ne. Ɔse kɛ bɛfɛlɛ? Ɔse bɛfɛlɛ Adwoba. Maame Adwoba. Yoo. Ndɔnkyɛ me sɛ mpa. Azɛlɛ mɔɔ bɛha ne yɛ nɔhalɛ. Dɛba mɔɔ na mele bɛlɛla la. Azɛlɛ mɔɔ gua ɛke la mɔɔ kɔti na ne mɔɔ yɛdodɔ zolɛ, nuhu di aze mɔɔ tɔ wula, yemɔ yɛfa yɛyɛ ngyikyi ngyikyi, yɛtɔne ya. Na kɛkala kɛkala mɔɔ nuhu yɛ zɛhae la, me nwo me kyie, medame noko bɛwa dendele nu. Ko yɛ, yemɔ anwo mɔɔ nzeki ala yɛra. Ɔdumɔ ɔbie sua ne mɔɔ ɔle ɛtɔ ɔbie sua, yeha me nwo me kyie wɔ ɛke. Okay. Mɔti wɔha, ɔbɔ sɛ ɛkpondɛ azɛlɛ na, ɛnee azɛlɛ mɔɔ ɛkpondɛ la, nzɔne bie a ɛfa wɔayɛ a? Okay, azɛlɛ mekpondɛ kɛ mefa mesi sukulu sua. Eza mefa bie mefa meyɛ hospital. Mekpa wɔ kyɛlɛ, na kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Armah Kofi Buah. Yoo, mede wɔ duma, na menze wɔ, Armah Kofi Buah mɔɔ ɛnee bɛboaboa yɛ Nzema ne ha la. Ɛɛ, yemɔ, yemɔ. Mede wɔ kɛ bɛse ɛtɔ azɛlɛ boaboa menli. Ɛɛ, yoo. Mede se, meboaboa menli. Ɛboa menli dɔɔnwo, amgba. Yoo. Meboa menli dɔɔnwo, meba mekɔ. Egyima nu dɔɔnwo. Amgba. Yoo, meboaboa menli kpakpa. Azɛlɛ mɔ, menlɛ problem, na maa menvɛlɛ me ra nrenyia ne, na mefɛlɛ me ra nrenyia ne, mɔɔ ɔbaha la, ɛnee azɛlɛ bie a, mekava meka mɔɔ na wɔava wɔazi wɔ hospital ne, kɛmɔ yɛdayɛ mɔ yɛ nwo to yɛ a, yɛahɔ ɛke. Mɔti maa menvɛlɛ me ra nrenyia ne, wɔ. Yoo, yoo, mede, yoo. Gyinla na, ndɛ mɔɔ a na menyɛ ne, mɔti. Yoo, maa menvɛlɛ. Hello. Egya Ezua. Awulae Armah Kofi Buah ɛra ɛke o, yeara me sua nu ɛke. Bɔ mɔdenle ala bɛla na yeva nkɔmɔ bie yeara, na bɛla na ɛ nee ye ɛrali nkɔmɔ, wɔde ɔ? Bɔ mɔdenle ala bɛla. Bɛla kɛkala. Na ɔkɔ, ɔ nee menli mɔ rale a. Ma, mekpa wɔ kyɛlɛ. Mera mɔɔ, mera mɔɔ, ɛmɛ. Egya Ezua. Armah Kofi Buah mɔɔ bɛka edwɛkɛ, bɛka edwɛkɛ, yemɔ ɛhye. Na Armah Kofi Buah. Yeara ɛke o, ɛmɛ. Okay. Fine, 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 fine. Yeva nkɔmɔ kyi yeara. Ɔse azɛlɛ mɔɔ la ɛke mɔɔ le yɛ sonzolomɔ kɛkala mɔɔ yɛ kpanyinli mɔ mgbo la. Ɔse ɔba yeadɔ na yeava yeazi sukulu sua nee hospital yeamaa yɛdayɛ yɛ suavolɛ mɔ kɛmɔ yɛnyia bie yɛayɛ. Yes. Mɔti a mɔɔ ɔrale a. Na sɛ azɛlɛ mɔɔ wɔ ɛke la, ɛsɛ fie a yɛ sua. Akee kɛzi. Sɛ kɛmɔ bɛtɛnyia nwolɛ na Armah Kofi Buah rale, kɛmɔ ɔsi wɔ hospital a. Okay, yɛ nwo to yɛ. Na yɛdayɛ yɛ nwo to yɛ a, yɛahɔ ɛke. Mezi, mezi, na sɛ ɔdi kɛ dwu kɛ. Tɛ yɛdayɛ ala yɛwɔ ɛke a. Yɛ abusua mɔ a, ɛke la, yɛbɛtra so ne. Noko kɛkala bɔ ɔva azɛlɛ zɛ ɔboa maa Armah Kofi Buah. No. No, na yemɔ noko bɛse Nzema kɔtotɔ azɛlɛ la. Wɔ deɛ, me deɛ mengola me lose 1 second. Me nee awie bie wɔ call zo. Mɔti ɔyɛ après, meba ɛke. Yoo, mede. Mede. Yoo, mede. Yoo. Yoo. Ɔse ɔlɛkɔ. Yoo. Oh, sister. Yoo, na akɔ deɛ, mede. Nyamenle adom o, na ɛdawɔ noko ɛ? Medame mewɔ ɛke. Ɛda kɔ deɛ. Yoo, eza na fla koko mɔɔ ɛdom la. Armah Kofi Buah, Armah Kofi Buah bɛka la, yemɔ ɛhye o. Yoo, Armah Kofi Buah yemɔ. Na ɛke noko ɛ? Ɛɛ, yeara, azɛlɛ mɔɔ la ɛke ne bɛkala. Ɔse ɔba yeadɔ yeava yeazi wɔ hospital nee sukulu sua yeamaa yɛ suavolɛ. Yɛɛ medele kɛ na mevɛlɛ me ra Ezua la, Ezua se kyɛkyɛ. Yɛɛ wɔbɔka wɔ adwenle, na Ezua badendɛ. Yoo, sister. Armah Kofi Buah, ɛtɛtele edwɛkɛ? Kyɛkyɛ o, na nzɔ? Yoo. Armah Kofi Buah mɔɔ Nzema azɛlɛ ne ɔlɛtɔ muala yeava yeayɛ ye agyapadeɛ ɔnwo ɔdie. No, madam. Ɔse ɔfa yeazi sukulu. Ɔse sister, ɔfa yeazi. Nzule dede bie bie ɔkane a, ɛnde me aze a. Mese, mese, Armah Kofi Buah, egyima mɔɔ ɔlɛdi wɔ Nzema wɔ ɛke la, ɛtɛtele? Ɛtɛtele? Yoo. Awie mɔ azɛlɛ. Ɔba wɔ sua zo a, ɛnee ɔse, metɔ azɛlɛ ɛke a, mefa mebuke hospital, ɛnee bɛva bɛmaa ye bolɛ fofofofofo. Madam. Madam. Yeva yeyɛ ye agyapadeɛ. Madam. Madam. Ah, mese, meboaboa menli dɔɔnwo. Ɛbɔ ye wɔ Avolenu dedede mɔɔ ɔkɔdwu Bɔlɔfo, Armah Kofi Buah gba azɛlɛ ne mɔɔ ɔkɔtɔ bɛyɛ ye agyapadeɛ ne. Madam. Yoo. Yoo, egya Armah Kofi Buah. Madam. Yoo, sɛ me deɛ, sɛ ɔba Ɛlɛ kɛ ɔ nwo sa kpalɛ. Bɛse azɛlɛ biala ɔlɛ ɔ. Medame. Mɔti sɛ zɔhane a, mebavɛlɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Fɛlɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka kɛkala maa yeara. Na sɛ Armah Kofi Buah, mɔɔ melɛka la sɔ, ɔnle nuhua a, ɛdi kɛ bɛnwu. Armah Kofi Buah bɛyɛ. Ɔse ɔfɛlɛ Tumivolɛ Kaku Aka. Tumivolɛ mɔ azɛlɛ menle. Ate ɔ deɛ ɔ. Azɛlɛ. Maame, azɛlɛ menle. Azɛlɛ menle. Azɛlɛ, Tumivolɛ a le azɛlɛ menle. Yɛpɛ bie yɛmaa ye. Tumivolɛ. Tumivolɛ. No, yɛ Tumivolɛ. Tumivolɛ. Ɔse, mefɛlɛ. Ɔkpalɛ, ɔkpalɛ. Ɔkpalɛ. Tumivolɛ. Tumivolɛ, Nana mɔ, nyia ngoane. Armah Kofi Buah ɛra me sister ɛke. Ɔba yeadɔ azɛlɛ, ɔse ɔfa yeazi hospital, ɛdawɔ mɔ ɛze egyima mɔɔ ɔlɛdi wɔ Nzema ɛke la. Mɔti bɔ mɔdenle, soa ɛwia na tu wɔ gyakɛ bɛla kɛkala kɛkala. Na ɔba yeapɛ yeazi me sister kɛkala kɛkala. Nzɔ? Melɛkɔ. Menyia me nda azɛlɛ. Ɛlɛba, ɛlɛba. Yoo, 5 minutes ɛwɔ ɛke o. Yoo, mede. Mede, mede, mede. Meda wɔ ase Tumivolɛ, Nyamenle ɛyila wɔ. Bɛla. Bɛla. Yoo, sister. Okay, so na Armah Kofi Buah na ɛtɛtele edwɛkɛ? Kyɛkyɛ o, mediema. Oh, na debie biala ɔka ne afee so so. Mediema kakula mɔɔ se yɛmaa yɛ kpanyinli mɔ yɛ mvinde la. Mese, mgbanyima bɛ azɛlɛ mɔɔ le bɛ agyapadeɛ mɔɔ la ɛke, Armah Kofi Buah ɛlie ɔ muala yeva yeyɛ ye agyapadeɛ. Yoo, meda wɔ ase. Yoo. Ɔse ɔba yeava yeazi Ɔbie a, yɛzi hospital, yɛzi sukulu sua, mese ɔkɔba ɔkɛboa ngakula, yɛ nenyamɔ bɛlɛba la. Ɔlɛkpondɛ ezukoa yeagua ɛke yeamaa ɔ ma ne nloa. Yoo, na ɔtuma sɛ mɔɔ ne anwo. Ao, mɔti azɛlɛ ne. Ɔba, ɔ nee ɔ diema Frank Buah. Sɛ bɛba bɛnwu kɛ bie a kɛ bɛse azɛlɛ, abusua azɛlɛ mɔɔ la ɛke la, meava meamaa ye. Sɛ ɛfa maa ye a ɔkpalɛ. Ɔfa yeazi wɔ hospital. Yɛlɛ kakula. Maa melɛ kakula. Maa me yɛ nwo kɔ na meadi edwɛkɛ na meamaa ɔ. Mɔti sɛ ɔbakɛ bie ko a. Ɛhɛe, sɛ ɔbakɛ bie ko a, maa meamaa ɔ. Yoo, mɔɔ ne de mɔɔ. Yoo. Melɛka mɔɔ ɔlɛka kɛ mebɔ adalɛ. Ɔnwo nyandɛlɛ mɔ, nyandɛlɛ mɔ, tɛ Nyamenle a ɔkpɔ dɔ yoo. Yoo. Armah Kofi Buah. Ɛbɛla mɔɔ ɛbɔ yɛ Nzema la, yoo. Awie mɔ azɛlɛ kɔ wɔ nwalɛ. Yoo. Ɛwia ade, wɔ mvinde fie mɔɔ anrɛɛ yɛfa yɛamaa wɔ. Yoo. Ɛnee mɔɔ mebazɛlɛ ade maa ɔ, sister. Yoo. Mɔti nea boɛ, nea wɔ boɛ maa. Yoo. Yoo. Nyamenle. Hey. Ɛzu abɛsɛ biza wɔ. Yoo, mebaha meahile ye. Yoo. Yoo, mɔti ɛzu wɔ ɛso ɔ nwo kpɔnla la. Me nwo nzule me, mendwendwe me nwo. Na me nwo Armah Kofi Buah azɛlɛ ne. Ɛbɔ ali azɛlɛ fa azi hospital, mɔɔ ata hospital si, ɛdɛmɔ ne fa ayɛ wɔ agyapadeɛ. Ah, sɛ bɛyɛ ye zɛhane a ɔnle kpalɛ. Ngakula mɔɔ bɛlɛba la, bɛli bɛndwenle ngakula mɔɔ bɛlɛba la anwo fee, fee, fee zɛhae. Ah, ah.